सुरा कार्या, सा वणई दे एक कप। पापा, आपणे दूसरी तपेली में जो दूध हो नी, खाली मने होच्यो ने वो ही था के खाली मने एकला के चाय जगह तरोई के, ने वो दूसरी तपेली को दूध तो फाटी गयो। तो मारे सा वणे के नी वणे? के मु ही वना सा को राखे का रे? कोनी, कोनी पापा, वणे रे एक कप चाय। अरे सीताराम जी, राम राम। राम राम सा, राम राम। पामणा हुरकाण में नी रा। हाँ सा, आपणे तो कदी मलवो नी व्यो। मने आपकी घणी जगह हुणी थी के सीताराम जी के एक नानो है जो वणकी हगई नी वी। मने होच्यो के एक बार वात छेड़िया आपणे। अरे बैठो नी सा, आपको ही घर हमजो अने तो। या नानी आपकी ही की? हाँ सा, या नानी आपणी ही है। अणकी तो वात करवा बले आया मैं। नानी बैठ, बैठ। अरे सीताराम जी, आप हेठा कई बले बैठा, ऊपर आई जाओ नी, बैठ जाओ यहाँ ऊपर। अरे कोनी सा, बैठो, बैठो, ऊपर बैठो। मारे तो माचा पे जमे कोनी यार। अरे मैं तो मु ही हेठा बैठूंगा यार, मारे तो मारे माचा पे नी जमे। सुरा कार्या, थारे हगई के बले पामणा आया, सा वणई दे नी, दो कप, तीन कप। अरे पापा, मने तो केता के पामणा आया, मु धोक तो देतो अणा के। आपको नाम ने आपके नानी को नाम कई है सा? चिकुंदर लाल है। अरे हाँ सा, वो तो मालूम है के चिकुंदर लाल री, पर आपको नाम ने आपकी नानी को नाम कई है? अरे मारो नाम ही है चिकुंदर लाल, और मारी नानी को नाम है फुल्ली, जो थोड़ीक थोड़ीक बात में हर एक बात भुल्ली। अच्छा सा, आपको नाम है? ओ, मो तो मालूम ही नी पड़ियो। मु जाणूं के आप कई रहा के चिकुंदर लाल री। ने अच्छा, ये आपके नानी के मुंडा पे कई की लागी है? अरे सीताराम जी, मने क्यो नी आपे के अणको नाम है फुल्ली, या थोड़ीक थोड़ीक वार में हर एक बात भुल्ली। जे या मु की री ती वाटे चालते टेम पे के पापा हमो थंबो ई रो है, बचके चालजो, नतरी क वार में या भुल्ली की के हमो थंबो है जो टकराई गयो अणके। ओहो, ऐसी बात वी की कई। तो कई के पट्टी वट्टी करावा के क्या, डॉक्टर बुलावा? पट्टी हरीकी तो ना लागी के सीताराम जी, थोड़ी टकराई है तो। थोड़ी कतरी, हाथ दो हाथ टकराई गया। पूरो तो मुंडो लाल पड़ी गयो बेचारी सोरी को ने, हैं? ने आप की रा के कई ज्यादा हरी नी लागी अणके तो। देखो, या थोड़ीक वार में हो वी की। ऐसे यार थोड़ी ना लागी थी। करे कार्या, सा नी होने ये बढ़ तक। कहो पापा, मने क्यो तो नी, एखान मारी एक कप अतरी चाय को दूध है आपणे यहाँ, और सब फाटी गयो। दूध फाटी गयो तो सिली लो नी, मने मारे गांव में खूब सिल्या कपड़ा, मो दे दो, मु सिली दूँ। अरे सीबरी, मु नटी गयो तने तो घरे, के पामणा आमो कई बोला बोली मत करजे, पर तने थारो मुंडो खोल्यो। थारी अतरी जगह हगई देखवा गयो मु, तने हर जगह मुंडो खोल्यो है। ने जतरी भी बार तने मुंडो खोल्यो, वां ती तो रिजेक्ट कर्यो है। ने यहाँ भी तो बोलवा की नटी गयो, तू फिर भी बोली है। हैं? पामणा कई केगा? सीताराम जी, ये तो बारह के बार, क्या भी, कई भी कह दिया तो, अणे थोड़ा ना समझ आती के क्या कई केणो। मैं तो असी सोरी होती, मैं तो असी सोरी ती हगई नी करूँ। कहो पापा, आपणे यहाँ कई लेवा बले आया, आपणे घर सालो नी। अरे सोरी, तो बोलवा की नटी गयो ना मु, तू मत बोल, तेरा मुंडा मकोलो कर दूँ मु। कई चिकुंदर लाल जी, असी सोरी की हगई करवा बले आया था थे माके सोरा के यहाँ, हैं? माको सोरो कई मु से कई, असी सोरी फानो सेरा था थे मा सोरा है, हैं? अणके कई कई वेड़ तागो कराओ, अणकी याददाश्त बढ़ाओ, दूध वूध पाओ, अने घर देने। कहो पापा, आपणे यहाँ कई बले आया? सोरी, तने मारो दिमाग घणो गरम कर दियो है। मारो दिमाग को पारो फाटी जागा थोड़ी वार में। मु थारी हजामत करनी स पड़े अबे, हैं? तू नीस मानी, मारी नीस मानी। बोल्यास करी, बोल्यास करी। तो नटी गयो तो जबकि मु। अरे चिकुंदर लाल जी, मारो कई बले रा अणे। अणकी बुद्धि थोड़ी तेज करो, बल मारे पे है उपाय। अने थोड़ा सिकुंदर खावड़ो। अरे सीताराम जी, सिकुंदर विकुंदर की जरूरत कोनी अणके। अणके तो है नी, हो 10 खान विघा को खेत अणती एकली ती निंदावा नी, सब बुद्धि रेट काम करेगा अणकी। पापा, आपणे सोयाबीन काटना बार, आपको तो ठेको पक्को करना। अरे शेकोदा, अणी सोरी है, हैं? एवढे सोयाबीन की जगह कणा के या मुफिया काटी ने घरे ल्यावेगा? हाँ, असी में की है? थोड़ी थोड़ी बात में बोले, कई भरोसा अणका? चिकुंदर लाल जी, मो माफ करजो, के मु अणी हगई नी करी पूवा, ने आपे चाय नी पाई पाया, अणी बले मु माफी चाहूँ। अगली बार कदी आजो घरे, अगली बार चाय पाऊंगा आपे, ने खानो भी खिलाऊंगा। कहो काका जी, यो आदमी कौन गयो पर? करे सोरी, आई री के नी री? सभी दर्शकाए मारो राम राम। वीडियो बढ़िया लागी हो तो लाइक ने सब्सक्राइब कर दीजो। ने आपे एक बात कहूँ, आप कसा गाँव में थी हो, आपको गाँव को नाम ने आपको शुभ नाम दो ही कमेंट में लिख के दीजो, मु भी तो देखूँ कि अपनी वीडियो क्या क्या तक जावे। हाँ हाँ, लिख दीजो, शरमाजो मत।